بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين وسامعين، aijja mongolbar, August masor 17 tarik, 2021. Dec Bidec TV r maze onora beggúnor istekbal. Dec bidecor taza torin hóbor loiyóre onorar samne así añí onorar bái Mufti Ilyas Hanif Nadwi. Aijjar hóboror húlasa. Bongobsagorottu uggwá 12 bosóijja Rohingya fuar lac uddar. Afganistanor moidde hono hamla, dawa, faldarawa nosoler beli hoiye, halot pursukun hoiye, Talebanor siyasi doftoror rehnuma Muhammad Naim. Sabek Afgan sodor Ashraf Ghaniye boyan diye, Kabulor hún harabattu basaibálla beli añí dec saijji. Israili fouji ólor fairingor moidde aró sair zon Filistini cóhid. Fura duniyar moidde e dóronor eteraz ól ba sual ól gora zar, Talebanor ala kamand hone sambalibo, yani boro ólde supreme lidar hon bonibo. Hóboror tafsil. Goto cúkkurbar ratiya Bácansorottu nouka loiyóre falai zaibálla hoiyóre 38 zon ba 40 zon manúic loiyóre ekkán sóñço nouka ziyán bairiye yían Bongobsagoror moidde dhufi giyóre andaza laga gil. Kintu e kecthiyán noóiyan goto cónibar din sokal bela 14 zon manúic loiyóre wafes aiccé. E foijjonto Rohingya 20 zon ba 21 zon manúic rifuji zara Bácansoror moidde gil e noó loiyóre falaibar cómor moidde gayeb ói giyé buli zana giyé. E foijjonto 20 zon ba 21 zonor honó hóbor nái. 15 Agostor din, yani roibar din bikal bela azinnár cómot Bácansorottu 20 kilomitar dure uggwá Rohingya 12 bosóror fuar mora lac fa giyé. Ziba e foijjonto honó foriso gora no za, foriso goribálla buli Bácansor kempor moidde lac ibare niza giyé. Afganistanor hóbor. Afganistanor moidde Talebanor kobza ónor fore e foijjonto halot beci pursukun asé, cántipunno asé buli hoi dawa goijjé Talebane. Talebanor siyasi doftoror zimmadar Muhammad Naime hoódde, Afganistanor moidde ze eggúa inkelab accíl, iba aziya, yani 15, 16 Agostor din elan gorédde, aziya hótom ói giyé. Afganistanor moidde ar honó zuddo ba endilla maramari lorai honó gurup loiyóre mukabela nosolér. Hás gorí Kabulor halot beci cántipunno asé, cánti asé. Decór moidde ze honó mukabela ba bisringhola mukabela goríballa buli zaga zaga Taleban ólore tayin gorí diya giyé, thík gorí diya giyé. Talebanor siyasi doftoror torjuman Muhammad Naime aró hoódde ki, Talebane 20 bosór foijjonto nizor mehénnot ar kurbani ól zin diyé, inor notija fa giyé. Afganistanor moidde noiya hókumotor rupreka hondilla óibo, cokol surot hondilla óibo, yían joldi hoó zaibo. Al Jazeera TV channelore diyé dé report, boyan mutabek, Talebanor torjuman Muhammad Naime hoiyé dé, Taleban honó dóronor, honikkare honó dóronor nuksan foóñsaito nosá, fura duniyar alami beradarir ze ekkán tahaffuzator hotábattari soler, yíanor uore hotá hoibálla razi. Yáni maiyafuaindor hókuk ar akolliyot ókkolor hókukor befare ze ekkán fura duniyaiye sinta zahér gorer, yián Kuran hádisor rucnir moidde córiyotor takaza onuzayin bilkúl héyal gora zaibou buli hoiyé. Talebanor siyasi torjuman íbaye aró hoiyé de ki, Taleban honó decór moidde mudakhalat goríbolla, nak golaibólla nosá. Ar Talebane yiáno acá goré de ki, oinno honó dece tarár anduruni jinisor moidde Afganistanor nak nogolaibóu. Ar e hotáyo acá goré de ki, bairor, bair decór cókti óle Afganistanor moidde nizor nakam tojurbare abar noduharaibóu, yáni loutaiyóre abar endilla tojurba hásil goríbolla nosaibóu. Afganistanor moidde Agost masor 15 tarikot zeéñtte Kabulor uore Taleban óle kobza jomai félaiye, ettór moidde hóbor nofaban goríyore nizor kabinar umla ól manúic ól loiyore falai giyé Tajikistanor moidde sabek president Ashraf Ghani. Sabek president Ashraf Ghaniye ek Twitteror moidde e hotá hoiyé de ki, Kabulor halot hóraf óibou buli ba aññí táile hún hóraf óibou buli decóttu neeli aiccí. Aññí ziín ham goijjí, iínor juab Allare dibolla buli toiyar así. Ar Taleban ehón decór zimmadar hísafe Allar hañse taráye, taráttuye ze ki juab diya foribó, ei hísafe, eibabe Talebanor átor moidde Talebanor zimmadari decór maholore bála gorón, decbaci ólor to zekkán acá asé, yiánore fura gorón, decbaci ólore sikuritir moidde rakón. Decbaci ólor ekkán pursukun mahól don, yián Talebanor zimmadari. Afgan Koumi Salamoti Kaunsilor sorbora Abdullah Abdullah ziba asé, íbaye Ashraf Ghanire goddar, háin hoiyóre tabir goijjé. Yáni koumore endilla hóraf hálotor moidde felaiyóre zekkán Afganistan sári giyé, yián koumor sáñte ekkán goddari buli hoiyé. Israili fouji ólor fairingor moidde aró sairzon Filistini masum ól cóhid óiye. Mokbuza elakar mogoribi hissá, yáni fosimor hissár moidde zekkán Janin namor kemp asé, yiánor moidde Israili fouji ólore, fouji óle karwai goríyore sairzon Filistini musolman ólore cóhid gorí diyé. Filistinor wazarote sehháte ei cahádot ólor tosdik goijjé. Tahám Israili fouji óle hoiyé de ki, cóhid zara asé, zara manúic mara giyé, ítara Israili bahini ólore hámla goijjé de endilla manúic. Israilor torfóttu e hotár elan gorá giyé de, boyanor moidde hoó giyé de, mogoribi hissár moidde zekkán Janin namor kemp asé, yiánor hefazoti thim ólor uore kissú manúice fairing goijjé, yiánor juabi karwair moidde manúic iín mara giyé. Afganistanor moidde 15 Agostor din 20 bosóror zuddó céc goríyore Afganistanor uore zeéñtte Talebane kobza hásil goijjé, eéñtte lóti beci furaamon torika loiyóre beci cántipurno babe Afgan hókumotottú hókumot muntokil goríbolla kucíc gorá zar. Kintu Afganistanor sorbarahi hone goríyo, lidarcip hon bonibó Talebanor torfóttu, íba e foijjonto faisala gorá noza. Afgan Talebanor bijilir moto roftar loiyóre ek macor moidde Kandaharottú sofor goríyore Kabulor uore kobza zomon. E mosala yiáne fura duniyair tajziyakar zara, koment goróya zara asé, tobsora gorónna zara asé, ítarare beci háiranit félai diyé. Tobsora gorónna ólor hotá mutabek, Afgan Talebanolla sobse boro selenj óilde de ehón ektedar hásil gorónor fore boro boro fod ól kibábe toksim goríbo, háre dibo, iínor moiddé liyakot, salahiyot ola manúic háré honnor moiddé foóñsaibóu. Becá-becí manúicor zehénor moiddé e hotá asé dé ki, Afgán Talebanor hañsé eén honó kiyadot ba thím asé, zibáye fura hókumotoré behterín andaz loiyóre e zomanar moiddé Islamoré nosáriyoré fura duniyairé yó atottú zaito nodi duniyair sáñte thal milaiyóre solai faribóu dé endilla salahiyot ola hon asé. Tóu nazorín, e hotá yad rakón saá dé ki, fura duniyair tojiziya goróinna ba tobsara goróinna asé, itará yián hoóinofare dé ki, ibá Eciyar molowi fáthi noó, zaráre molowi hoó za, iín noó, iínor nam mulla. Afganistánor zominor moiddé zará eto boro boro takot loiyóre, Soviyet Yuniyon loiyóre 11 bosór, yar fore Amerika loi 20 bosór, tokriban 31 bosór mukabela goijjé, ibar befare endilla sual tulonnan bilkul beja golot. Kiyólla hoité gelé Afgán Talebanor hañsé eto boro boro manúic ól asé, ziínor mesal fura duniyaiye di faribóu dé yián hom. Zendilla néki Talebanor hañsé kissú cóksiyot ólor nam loir. Ala joj hísafe Mulla Abdul Hakim asé. Ibá Talebanor nezame adaliya, insáf ba ze adalotor befare beci meharot raké, zibá Dohar moiddé 2020or zeggúa muzakarati thím asé, ibár sorbora hísafe sina za. Talebanor men zimmadar zibá Amirul Mu'minin hoó za Mulla Haibatulla Akhunzada, Talebanor sabek Cif Jastis accíl. Yar fore 2016ottú loti sorbora nizor siyasi etebare, mazhabi etebare, fouji etebare nize netritto der, zibár hotáre Talebanor moiddé horfe ahér las hotá buli mana za. Ibár naib hísafe Sirajuddin Hokkani, zibá Hokkani network, Jalaluddin Hokkanir sahebzada, Hokkani networkor zimmadar hísafe asé. Ar Maulana Haibatulla dusára naib óilde Mulla Muhammad Yakub, zibá Mulla Umoror sahebzada. Tesára naib óilde zibáre duniyaiye ba Dohar muzakarator, Amerikar loiyóre zekkán muzakarat óiye, yiánor moiddé signisar goróinna hísafe fura duniyaiye Talebanor ek ciyara hísafe sine, ibár nam óilde Mulla Abdul Gani Baradar, zibá siyasi hamolor naib. Dohar moiddé zeggúa siyasi muzakarator thímor doftor asé, yiánor sorbora hísafe, zimmadar hísafe asé. Yar foreyó Talebanor hañsé Rehbori Cura hoiyóre ibár beci kabiltarin 26 zon membar ól asé. Yátolla buli ze koume, ze thíme 1994 tulóti ba 96 tulóti 2001 foijjonto hókumot salaiye, ziyán Afganistánor zominor moiddé behterin zomana doure ektedar buli hoiye, ziyánor moiddé beci insáfor behterin mesal ól pec goijjé. E koumor, e thímor befare, e dolor jomátor befare endilla sual tulon bilkul beja bekar. Aijja dec bidecor tazatarin hóbor loiyóre yar mazé ejazot loir. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته